Juthai, ang Anuj Kemprai. Juthai, ang Anuj Kemprai. Ang laskang ha Mai hajaiba lang, Hojai hajaiba. So, deba juba, sanseng maiba, deba juba. Oranseng duhala Haflong phailaba olok sakha. An baba la, babo sikha, amai but sikha, baban bumu la Semberom Kemprai, ode amain bumu la Donodi. Ang ibo rajabi balaina 9, class 9, 10 beren sing interest kisa kisa interest dongban le, NCC ha join jadada. Ora rajab dada, Shillong ha rajab kha, oranseng Delhi ha rajab kha, Guwahati ha rajab kha, rajab jaga bangkha. Ode Delhi ha rajab, Dimasa gan khe rajab dada. Ora third position maiba, North East sing jai thangba je. Ode boni yaohon la phai dada ang lening gasaini cassette ha rajab kha, muri ang dam hanang. Sebo khe, bo khe la nisi khribo khna laini kha. Ode duhala boni yaohon bo yaosandi cassette khai khe ba ha, yaohon ha jabalai janang. Sebo khe, bo khe bo rajab kha. Yaohon bo magin matham lening rajab kha, duhala kisa thumai, ode 2008 ha, Haflong ha already ol bala jim ha sojaya kho, NCLS Icon ha deba, ora ha final deba. Boni yaohon olening, thai masi magen olening kisa slam pangdu. Ska alabaini program stage show bo khlaikha. So, dinda laksa time thangphe bani. Ska interest la dong, khlaima audio bodo. Mlai khe rajab da khna re dada, kha santi mai bele. Gibi na musi maya. Odehe. An hobby di ago ang di natsima subung jang, subung khe help khlaima, subung khe khajarima, subung problem ma help khlaima bo khe ang hamsin hamjaodu. Berengyaba khe thaojaodu se. Berengyaba jagab dong se. Skang skang la damyarao siyarao bo le damyarao jinis bo giri ule sound system bo hamya. To din dan la sound computer ni sound bo gibin gibin bai kha ar sound system bo hamdao langkha odebani din dan la sound system hamdao sikla mane jar bo le rajab phudu. Bo NCLS Icon deba ni yaohon phin ang Saregama bo thangkha, Guwahati ha try khlaikha, ode Voice of Assam bo thangkha. Jekha bora ha, mane selection ni system gibin se, odebani ang ora select jaya. Asim san gan, Asim Voice of Assam hala Asim san gan, gajam gajam khe rajab mano. Odebani ora jingla, jingla salo la oliba. Asim san gan, gajam gajam khe jingla, thar thar mem. Classical de slingya, thikhabo ang skang seng bo classical gan buthu khe ang khnare, ora try khlaire go. Mane high scale ni gan buthu khe. Oranseng mane khaha, habdao habdao hablang lawa garo de. Se Shillong ha thangba ha phinsi Gadar film ni gan khe rajabba. Golba ha khrip bo hamjaoda da garo de. Okhalen sing singer, singer rodi si lugurao buthu siri garo de. 2019 ha olin cassette masi khaikhuma ode slaidu. Bo khe nisi khnanang. Jon nai manang mat kabo. Dini bo jen lugu ning Newton boni celebrity unaba channel a thaisi thagin nan khan bising garao thaikhe siba bida hamsin hamjaokha. Ode malaibo, malai khe khere khebo hamin dongthing. Ode ang khere khebo badai na piladu. Dimasarao, belai bo muluk grongbri ha dongba, khrip bo mon jar jar ni dara disa khe, jar jar ni subung khe maya nanglaima, garao si jai dongma, malai malai khe jing laimani khe, jing jar ni lama haba khe khrip maya nanglai dada, thanglai khe nangjaodung.